Dou thu kyo kyo abude. Red ribbon fena hai, pa Peter na, Datho. Ye green ribbon fena hai, Pososo na, Chikhawi. Samson Tishe puji. Chikhawi puji. Semi-final vei first round hai. Red ribbon fena ne vila bude, pushi hai Datho toe. Minute asa tabude. Minute lia, da bu de ne hai time adjust kyo bu. Hello, hello. Tao chao liu. Oh. 20 seconds. Semi-final vei first round hai. Red ribbon fena vulude. Datho, Thapam Khelau unit. Next, second round. SHQ Hilo versus Rakiso. So that is a Erna Hita Lukura. Semi-final vei second round, second match. Green ribbon fenaniu Rakiso, Pepia unit. Red ribbon fenaniu SHQ Hilo, Shoje unit. Jewish Day. Minute ahai. Minute ahai bu ye. Minute ali bu ye. 30 seconds. Time's up.